Kuárisï nánasï jaki inte ia reporte ia ixu ankukua kari karakata ia. Uépirinka eska arhikuantapirinka tata chénchani. Bueno, este, tata jefe, io listoni, serán dientos ma. Al parecer, este, quejes ma, pero arhisïndi era, arhisïndi era: Juramukua Ueamuo anapu, Jefatura de Tenencia de Santa Fe de la Laguna, 2022-2023. Santa Fe de la Laguna, Mich., a 26 de febrero del 2022. Asunto: reporte de robo de un toro. Los que suscribimos, ciudadano Pablo Tzintzún Medina y Nicolás Fabián Fermín, jefes de tenencia en turno de la comunidad indígena de Santa Fe de la Laguna, municipio de Quiroga, del estado de Michoacán de Ocampo, México. Por medio del presente, hacemos constar que ante nosotros se presentó el señor Artemio Gabriel Meyapeti, representante legal de la famosa ganadería internacional Xolecualo, propiedad del finado don Pantaleón Gabriel, que en paz descanse, el cual fue robado anoche, al parecer por gente del barrio de San Juan 1, que son los vecinos, y que tienen el compromiso de ch'anantani este año del 2022. Las características del toro son... Compañero. Las características del toro son: franja blanca desde la nariz hasta abajito de la cola. No ia. Era para ustedes. No ia, no ia. Cuernos picudos. No ia, no ia, no ia. Este, y la cola parada. Materiales de cera. Materiales de cera con cuatro patas. Es huevón. Oye, chala, que te para, que te. Por nombre lo conocen como el Caporal. No. Y el fierro trae una carabina, lo cual se describe abajito del presente. Jo, ka esti fierro, carabina pakmera. Sobre, imagínate que es el campo, ¿no? Parecer tata jefe no ingrestea. No ia. No, chkenta me pura te xati eres, no. Dale que todos cuáles no, kachikaka se de xeninta, jalhaka. No, porque de siri jalhaka. Tata jefe, chásan kupia, no chan. No, se chan, se chan. No, dale que eso no la jalhaka. Dale que se le manda. Reporte uno. Reporta para animal tsïnchikia, pero ia no manda jaka ia no inte esti ia. Pero nada, es que me les kurha, se taka, yo crees que tú. Chá amberisï indesï kurhatseni, jatieresï na jaka ia. Andani comité tasï nia. No. Na cuatro patas, de cinco patas akari, nada, nada. Cha ambe kam cebolla. Cebolla. No, no, es que de estos, ama, mira, se ma figunde. No, ia. Andisï t'u chaksï nona. No, para eso, tata jefe, no, ankus kanemi ma. Oh, tipo kali con la que se, no, no es. Nana satari. Siempre, mena, eska anku San Juan. No, inde ísï úpirindi siempre. Chérakata jarhasïndi. Ka lo, indemeni ténteksï chútanaka. Jo. ¿O no? Jo. Jimposï indeni mésï úni jinkuni uérati ia, de ke peranda, ti ke pera ji xanharu isï pakaraaka. Jo. Ménkusï uérati ia. Néni jinkuni pakaraati. Exe je, exe je, tata jefecha. Eso, antes no había. Ísï ma, ki de Vladimir, ma ki fresa hosuta, no. Inte. No conforma la raji gulasu cuenta. No, era malo hasta chikia. Mas k'éxati ia era inde. Ka inde. Apari ia, ia me. Entonces nari k'ésaka kuanda xati, te gaba. No, pero tata jefe, io no, una vez se no, no ankuni kulache pak'itsï kanku aka, o no, permisintsku aka. Ka parece que este jatuchi kankuni. Legalisï kamani jaka, no ísku kamani jaka. No sïpakatesti nia, yo creo que este, no sé, nari chéntatini jani ia. Esti nari kania karakate ma kichis. Anku kania. Sési jimbo ia. Sési jimbo piákuka, ¿o no? Ka testiguksï jarhasti. Oh. Nali chenta io alikolente cha ia. Bueno. Ambusï naliéntami. A ver, estamos en verso siempre. Arhisïndi ixo: Santa Fe de la Laguna, día 26 del mes de febrero del año 2022. Datos del vendedor. Nombre: Antonio Fabián, alias el Tigre Toño, perteneciente a barrio de San Juan. Ganadería se llama La 18, ubicado en el Xolecualo. Ima San Juan tátse parachi ma kamasïni ganadería, tata Pantaleón, tenemos, tenemos que pekuri jati ima. Oh, kauaru. Ima este no ankia, ka inde toru característicacha ánchikuasti nia. Indari arhikorhesti. Nombre del toro: Chetkanits. No, no, ísï arhikorheti. Características: es un toro pinto, simmental, con cruza de cebú, negro y blanco, y con cola enroscada. Ka ini piájati barrio, barrios piájati por la cantidad de 14,500. Nada más que jucha jatini, escucha, tata ureti, donarixaka, íntskuxaka, paki inde ch'anaraaka. Ka testiguecha jarhasti era. Mera, ka arhikorhesti: tata Roberto Medina, alias el Mamich; Joel Fabián, alias el Charal; Hugo Díaz, alias el Pambach; Ezequiel Méndez, el Gallo de Michoacán; David Luciano, el Condorito; Gilberto Medina, el Cascuich; Miguel Fabián, el R15; Asael Bautista, el Boy; Héctor Fabián, el Sague. Katsïni ísï firmarixati ixo testiguecha. Ka ixoksïni entregarikuaka para t'u exeakachka eski na tsangu kania. No. Oh, ka sellarichini nitskia, o falla ia ma jaka ia. Revisari nitskia todo necesitas. Legalisï kamani jaka. Chá tela soega pakua tsereni. No ia, no, legal, no. Tserenta. A ver, ma ka característica. Tiamu, ¿ambe jásï juka? ¿Nani anapuesti tiamu? Este, inde era, minuka eri naki. Pero chá uandaka ganadería 18, que no poka 18. Oh, ísï arhikorhesïni ia barrio, juchari ganadería, no. No, pekitsïni ná kuxaka ia, jókuxaka ia. Oh, no se vendedor, nomás. Bueno. Eki ia ma ambesï sarasti. Ambu firmarikuachi. O demi ambe, pero ch'anana salikia. Xánkisï. Para xánkisï o nana. Me, no que sale ia me noche. Esï pariskia. A ver, tenía ni suena, a ver, depende nada. Ia tiene sanguara, ia tiene sanguara kia. Pero ambe sésia ia. No, me. Es que ia. Serio, no pa mamá. No, ¿cómo que? Chátesï ia. Mamich. Bueno. No, pero dime eso, ¿dónde está? Más que brille, ¿o no? Para shankis, no, ni animal, ni constancia. Lo comproban, también es que. Nani sanko. Esto no todavía. No, cha, no, yo creo que chanco que patanta que chere. Sï, ma sonanhaki uéia ts'éreni, jucha ts'éreska ia. Kurhangusïnksï náksïni sabi ima. Meamuecha paksï seyaricha nána xánki isï ia. Ko no. Porque iasï skáricha ióreauapaksï petantani ya, cha uantaxaka eska juchari jimbo jakaia. Porque jimbo saki iyo paki tsankuaka. K'érintskuaka eska inte ísïska, derecho eska inte compra venta. No, y jarhasti, y jarhasti ixeatsï uandaxati ya, cha jimbosti ia. No, paki kan legal uakia eska. No, yo creo, yo creo es legal, es kachkama, no, chukuchas kama, no, que suran ya. Enteras, no, sabes que es eso. Claro. Ya, ya. Firme ya. Jo, patrón, gracias. Mamich. No se vaya, no. Que brille, ¿no? Sí, sale, pero cháchkia, náksïni. Imekitsï tiémpu jatsika ampakata erokanchka. No, inte, inte agisï, no, no, jauani. Cha nánkosï, seguru jamaxaka gauani jinguni. Nani tekuni apoktakua. Terutsemaechka. Ako ya ko, ya. Ya no empezó allá. Tembeninichkari jandeni sési kurhanta, kuechen tata, ata kuni jarhasti. No, pero Na chúsku ia. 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 Ya. Diosï meiamu je. Na chúsku ia. Na chúsku ia. Na chúsku ia. Nicolás, sí, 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 no, sí. Ya nos, no apenas con él. Ya, Diosï meiamuchka. Diosï meiamu je. Ya, Diosï meiamu ia. Diosï meiamu je. Ya, Diosï meiamu ia. Ya, Diosï meiamu ia. No, erokachka, eroka, eroka, para chango. No. Bueno, cha, se equipo. Cha, se equipo que llaman. Ok, inte. Es. Inteka inte. Y cigarro. Chájtsïsï uandaaka como testigos, cha, chájtsïsï pámenhaka juchantsïni, no, no. Arhipiringa, no, no, escrituras exepiringa, a ver, násï ch'anari de todo. Que no pasó en sellarikua, pa entregarita al dueño. Con mi palabra, ¿o no? No, tiene que pasar. ¿Qué? O sí que es fácil, músico, ¿no? Y esa, para que vean que todo el mundo no tiene que hacer. Tranquilo, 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 tranquilo. Un aplauso, un aplauso. Pero nada, nada. Vete a hacer feliz a Pablo, Franco. Toma tu cena y su paz, todo. Primero. Permite, es que tú sobra ya, tía. No paga porque cobra barrios méampera. Acuerdo, barrio, barrio paga. Sí, pues, no, hasta, a ver, allá te los estábamos aquí, ¿no? No, jarhasti, tía, jarhasti. O sea, de la cobrar y ya te ya dices, no. No, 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 va, no. Autoridad, barrio. Más allá de 40, pastel, también, pero, pues, ni ya. No, tal vez la cola, no, sabes que a mí siempre no me interesa. Mamá, mi tía. No. Sé que Pari, pari, ven acá, Cata, deja ya me comuniqué, acá. Ya, no chingas, tú te acabo ya. Jefe. Ah, bueno. Bueno. Ay, pero yo sé lo que es montaña, lo que es montaña. Pégalo al Calea. Ya, Pedri, para que se escanque, hacerse que apas. Ya, güera, para escanque. Más. Juchaksï favor úcheskia, ¿o no? Ixu ya. Hasta iásï jameri ia. Jucha no responsableua kore kuera pasariska ambe, dueño andaraska ima eska mítenta. Iásï ixu jameri jucha xánku ia, ¿o no? Meamperakata t'akaiaka jucha kuresani ia. Entonces, no tan acá, ixu jameri jucha ixu ankukia kuera kisïskia jimixu no ambe responsableuaka ia. No, porque se Bueno, ya che chani sukura María Napono. Ya se equipo se voy a salir yo aquí Saluda a la sepa, ya, no sabía qué aparece. No, me la meto, ya es que es la casa, no, gente, ya no. Bueno, para que te mate, para saber, ya, pasando la energía. No, chaguaras, no, ya. A ver, ya, ya, ya. Ambe, ya pante, ya pasó, yo pakata. No, no, no. Era, era iamberi sirina tú. No, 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 que pasar, digo, mientras sí terminamos. No, no, no es verdad. Es que a todos te toca bravo. Que toco, que no, que aguante, como vamos, vamos. No. Vamos a hacer, ¿qué será? Mira, mira, siempre, vamos, mira. Vamos, vamos, vamos. Ya, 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 ya.